ଆଜି ନା ମୁଇଁ ଏନ୍ତା କିଛି ବନେଇଛେଁ, ଯାହାକି ଖାଇକରି ମୋର୍ ଦୁହି ଛୁଆ କେତେ ଖୁସି ହେଇଗଲେ। ଆଜିକାଲିର ଛୁଆମାନେ ଖାଲି ପିଜାର ନାଁ ଶୁନଲେ ନା ପାଗଲ୍ ହେଇଯାଉଛନ୍। ଯେତେ ନନ୍ ହେଲ୍ଦି, ତାହାକୁ ସେତେ ହିଁ ପସନ୍ଦ ଲାଗୁଛେ। ମୁଇଁ ଭାବଲି ଏନ୍ତା କିଛି ବନାସି, ପିଜା ଭଲିଆ ଦିଶୁଥାଉ ଆଉ ହେଲ୍ଦି ବି ହେଇଥାଉ, ଛୁଆମାନେ ବି ଖୁସିରେ ଖାଉନ୍। ତ ତାହା ହିଁ ହେଲା। ଦେଖୁନ୍, ପିଜା ଖାଇକରି ମୋର୍ ଦୁହି ଛୁଆକେ ଖୁସି। ତ ଚାଲୁନ୍, ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା ଆମର୍ ରେସିପି। ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଇ ରେସିପି ଲାଗି ମୁଇଁ ନେଇଛେଁ ଉଷନା ଚାଉଲ୍ ଡବେ ଆଉ ବିରି ଡାଏଲ୍ ଡବେ। ଦେଖୁନ୍, ଭଲ୍ କରି ରାତିରେ ସଫା କରିଦେଲି ଆଉ ଏତାକେ ଧୁଇଦେଲି ଆଉ ବୁତରେଇ କରି ଏଟା ଛାଡ଼ିଦେମା ଆମେ, ବୁତରିବା ରାତି ସାରା। ସକାଲୁ ଉଠିକରି ଦେଖଲି ବେଲେ ଭଲସେ ବୁତରି ଯାଇଛେ ଆମର୍ ଚାଉଲ୍ ଆଉ ଡାଲିଟା। ଦେଖୁନ୍, ଫୁଲି ଯାଇଛେ ଭଲସେ, ମସ୍ତ ଦିଶଛେ। ଏତାକେ ଭଲ୍ କରି ସଫା କରିଦେମା, କ୍ଲିନ୍ କରିଦେମା ଆଉ ଏତାକେ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କର୍ମା। ଦେଖୁନ୍, ଯେତ୍କି ଚାଉଲ୍ ନେବେ, ହେତେ ହିଁ ବିରି ନେବେ ସବୁବେଲେ। ଏଟା ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ନା ବହୁତ ହେଲ୍ଦି ଜିନିଷ୍ ଏଟା। ଛୁଆମାନକର୍ ସାଙ୍ଗେ ବଡ଼ମାନେ ବି ମସ୍ତ ଖାଇ ପାରବେ ଏତାକେ। ଏତେ ଗରମ ହଉଛେ ନା, କିଛି ଖାଇବାର୍ କେ ବି ଇଚ୍ଛା ନାଇଁ ଲାଗବା। ଏଟା ଯେତେବେଲେ ଖାଇବେ ନା, ବୋରିଂ ହିଁ ନାଇଁ ଲାଗେ, ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗ୍ସି। ଗରମ ମାସ ହଉ ୟା ଥଣ୍ଡା ମାସ ହଉ, ଯେନ୍ସି ମାସେ ବି ଖାଇବେ ଏତାକେ, ବହୁତ ବଢିଆ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗ୍ସି। ଆପଣମାନେ ବି ଜରୁର ବନାବେ ଆଉ ଖାଇବେ, ଦେଖବେ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗବା ସମସ୍ତଙ୍କୁ। ଛୁଆମାନଙ୍କୁ ଟିଫିନ ବକ୍ସରେ ବି ଦେଇ ପାରବେ ସ୍କୁଲ ଗଲା ବେଲେ। ପିଉ ତ ହପ୍ତାରେ ଥରେ ସିଓର ଏଟା ନେସି। ସେ ରୁଟିନ ବନେଇଛେ କେନ୍ ଦିନ କାଣା ନେବା ଯେ, ଆଉ ସେଥିରେ ନା ଇତାକେ ବି ଆଡ୍ କରିଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ ବେଟରଟା ବି ରେଡି ହେଇଗଲା। ଇଥିରେ ଯେତେ ଦରକାର ହେତେ ପାନି ଦେଇଦେମା। ତାପରେ ଆମେ ଆଡ୍ କର୍ମା ନୁନ୍ ଯେତେ ଦରକାର, ଟେଷ୍ଟ ଅନୁସାରେ ନୁନ୍ ଦେଇଦେମା ଆମେ। ତାହାକେ ଟିକେ ଘାଣ୍ଟି ଦେମା ଭଲ୍ କରି। ଦେଖୁନ୍, ଏତ୍କିରିଆ ହିଁ ରଖ୍ବେ, ବେଶୀ ପତଲା ନି କରବେ, ମୋଟା ନି କରବେ। ଆଉ ଇତାର୍ ଲାଗି ଯେନ୍ଟା ଦରକାର ହେଟା ନେଇଯାଇଛେଁ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ସବୁକେ କୁରି ଦେମା ଆମର୍ କଦୁକସରେ, ଗାଜରକେ, କ୍ୟାପସିକମକେ, ପିଆଜକେ, ବିଟରୁଟକେ ବି ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ କୁରି ଦେମା। ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ କରି କାଟି ଦେବେ ବେଲେ ବି ହେବା, ହେଲେ ଟିକେ ଉପରକେ ଉଠି ଉଠି ଗଲା ଭଲିଆ ହେସି। ଆଉ ଏନ୍ତା କୁରି ଦେଇଛନ୍ ବେଲେ ନା ବଢିଆ ହେସି। ତ ସେଥିରର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ କୁରି ଦେସି ସବୁକେ। କୁରି ଦେଲେ ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ଠିକ୍ ହେସି, ସେଟିଂ ହେସି ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ। ଦେଖୁନ୍, ସବୁ ହେଇଗଲା ଆମର୍। ଆଉ ଇତାର୍ ଲାଗି ଯାହା ଦରକାର ନା, ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖଉଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, ଚିଲି ଫ୍ଲେକ୍ସ ନେବେ, ଅରିଗେନୋ ଟିକେ ନେବେ ଆଉ ଟିକେ ଚିନି ନେବେ। ତ କଢ଼େଇ ବସେଇଦେଲି। ଦେଖୁନ୍, ତେଲ୍ ଦେଇଦେଲା। ତେଲ୍ ଗରମ ହେଲା ପରେ ଏଟା ଦେଇଦେମା ଯେତେ ଦରକାର ହେତେ। ଛୋଟିଆଟା ଗୋଟେ କର୍ମା, ବେଶୀ ବଡ଼ କଲେ ଭଲ୍ ନି ହୁଏ। ତାର୍ ଉପରେ ଜଷ୍ଟ ଟିକେ ଲାଇଟ୍ ଲାଇଟ୍ ଚିନି ଦେଇଦେମା, ଟିକେ ଦେମା, ବେଶୀ ନାଇଁ। ତାପରେ ଦେଇଦେମା ଆମର୍ ଯେନ୍ କୁରି କରି ରଖିଥିଲା ଆମର୍ ପିଆଜ୍ କେ। ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ଦେଇଦେମା ଗାଜର। ଅତି ବି ବେଶୀ ବେଶୀ ନାଇଁ ଦେବେ, ହାଲକା ହାଲକା ଦେବେ। ନେକ୍ସଟ ଦେମା ଆମେ କ୍ୟାପସିକମ। କ୍ୟାପସିକମ ପରେ ଦେମା ଆମର୍ ଯେନ୍ ବିଟରୁଟ ରଖିଥିନା। ବିଟରୁଟ ଟିକେ ବେଶୀ ପଡ଼ିଗଲା ମୋରଟା। ତାପରେ ଚିଲି ଫ୍ଲେକ୍ସ ଦେଇଦେମା। ନେକ୍ସଟ ପଡ଼ବା ଆମର୍ ଅରିଗେନୋ। ଅରିଗେନୋ ବି ଏନ୍ତା ହାଲକା ହାଲକା ଦେଇଦେମା, ତାପରେ କଭରକେ ଢାକିଦେମା। ନେକ୍ସଟ ଦେଖୁନ୍, କଭରକେ ଖୁଲିଦେଲି, ହେଇ ବସଲାନ ଆମରଟା। ଏତାକେ ଉଲଟେଇ ଦେମା ଟିକେ। ଦେଖୁନ୍, ହେଇଯାଉଛେ ନ। ସିମ୍ ମୋଡରେ ଏତାକେ ସବୁବେଲେ ରଖିଥିବେ। ଫେର୍ 2 ମିନିଟ୍ ର ଲାଗି ଏତାକେ ଟିକେ ଢାକିଦେମା, ସିମ୍ ମୋଡରେ ଏନ୍ତା ଥିବା। ଦେଖୁନ୍, 2 ମିନିଟ୍ ହେଇଗଲା, ଉଠେଇଦେଲି ଥାଲି। ହେଇଗଲା ଆମର୍ ପିଜା, ମିନି ପିଜା ରେଡି। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶଛେ ନା ଦେଖବାର୍ ଲାଗି। ଦେଖୁନ୍, ତାର୍ ସ୍ଲାଇସ୍ ବି ବହୁତ ସଫ୍ଟ ଲାଗ୍ସି। ନା ଏଥିରେ ଚିଜ୍ ପଡ଼ିଛେ ନା ମଇଦା ପଡ଼ିଛେ। ଦେଖୁନ୍, ହେଲ୍ଦି ହେଲ୍ଦି ପିଜା ନା, ମିନି ପିଜା ଛୁଆମାନଙ୍କୁ ଦେଇକରି ହିଁ ଖୁସି କରେଇଦେବେ ଏତାକେ। ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗ୍ସି, ଛୁଆମାନେ ବି ବହୁତ ଖୁସିରେ ଏତାକେ ଖାଏସନ୍। ନା ଇଡଲି ବେଟରରେ ନା ରାତି ସାରା ଏତାକେ ରଖିଛୁଁ ଆମେ। ଖାଲି ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରି ସାରିଲା ପରେ ନା ଅଧା ଘଣ୍ଟା ଏତାକେ ରେଷ୍ଟ ଦେଇଦେବେ, ତାପରେ ହିଁ ଏତାକେ ବନାବେ। ଅରିଗେନୋ, ଚିଲି ଫ୍ଲେକ୍ସ ଯେନ୍ ଦେଇଛେଁ, ହେଟା କମ୍ପଲସରି ହିଁ ନାଇଁ ସେ ଦେବାର୍ ଲାଗି। ଯଦି ଆପଣମାନେ ଚାହେଁବେ ତ ଦେଇପାରବେ, ନି ହେଲେ ନାଇଁ, ନାଇଁ ଦେଲେ ବି ଚଲବା। ମୁଇଁ ପିଜାର ଫିଲ୍ ହେବା ବୋଲି ଦେଇଦେଇଥିଲି। ତ ଆପଣମାନେ ବି ସିଓର ବନାବେ ଆଉ ନିଜର ଛୁଆମାନକେ ଖୁଆବେ। ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ଛୁଆମାନେ ଯେନ୍ତା ଖୁସି ହେଲେ, ଆପଣଙ୍କର ଛୁଆମାନେ ବି ହେନ୍ତା ହିଁ ଖୁସି ହେବେ ସିଓର। ଆଉ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ରେସିପିଟା ଯଦି ଟିକେ ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା, ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍ ଆଉ ସେୟାର କରବେ, ନୂଆ ହେଇଥିଲା ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ତ ସିଓର କରବେ। ବାଏ ବାଏ, ଜୟ ମା ସମଲେଇ।